Ni sa bula vinaka tale mai na turaga na marama, kemuni kece na lewe ni vanua. Ni sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo, oqo na iotioti ni wase ni veitalanoa vei keda ena wase ni gauna oqo ena bogi nikua. Ka da vakavinavinaka ni matai ni rua ni wase eda veivakararamataki yani ena vuku ni tovo ena vanua vaisulutaki ena bula vaivakarau. Vakatalega kina na kena tuvai vakamatau na bula ni veivuvale so ka vakatalega na kena lako vata me da vakadadamuri kina na kena itovo. Ia na veika kece oqori na itovo na yaca ni wase ni gauna oqo e semai tale tu ga ena noda veiwekani. Ni cavuti na veiwekani e umani vata kina na isema kece vakavanua, na veivanua kece e tatara kina na nomu veiwekani o iTaukei tabu saka yani. Ia da vakavinavinaka tale nikua ni rau na tiko tale ga na me vaka ni rau tomana tiko mai ena wase ni rua na wase ni gauna sa oti ka rau na tomana sara tiko na nodrau vakamacala ena kena sema wale ga na veivakasama kei na veiulutaga oqori ki na veiwekani. Naka. Au vakavinavinaka tiko vakalevu na gauna oqo, tu sa mai tekivu ki vei ira na vakarorogo mai kevaka era se sega ni taura, na vakamacala kece tiko mai oqo e tara tiko ga na rai. Se na kena vosa vakaperitania the rational, se na philosophy, se na theory. Se vakamacalataki tiko oqo o theory oqo se na rai oqo na qai basoga na kena matanataki. Tou a tekivu ena o cei o yau, o cei o keda, identity. Tou dewa sara yani ina vakayalo, rai vakayalo, na yalomatua, na yalovinaka. Tou dewa sara yani na vanua. Ko tou ta vanua sa mai vakamacalataka tiko na itutu vakavanua. Na kena ikava meu vakamacalataka nikua na veiwekani. Kila vei keda e Viti na noda veiwekani e sega ga ni vosa, e sega ga ni tukuna tata, nana, na veikacivi, na ata, o koya e basoga sara. Na idrega kece ni veika kece ko e tukuni keda na noda itovo na kena drega. Drega tira vata na veiwekani. Eda na raica na veiwekani, eda na vaqara na veiwekani, eda na buli veiwekani. Ia na itekitekivu ni veiwekani na vuvale. Tamaqu, tinaqu, buqu, tuakaqu, tutua, na veikacivi. Qai tiko tale na tavale, qai toso mai, toso mai, sa qai tiko tale na veiwekani rabailevu. Ko era na sa ni na veitauvutaki, na veitabani, na veitabuki, na kuica levu, na takolavo. Era tukuna tiko na veiwekani e tekivu mai dua na sa vakalailai, qai tubu, qai tete, qai buli o koya. Dua ta, vaka ga na ivakamacala ni mu tekivu na noda identity, e duidui tiko na isala, vaka tale ga kina na veiwekani. Na veiwekani loma ni vale, tiko ga da vosa kina, tiko ko da vakatatabu kina, tiko ko da vosa levu kina, toso, toso sara mai. Ena va, dou sa kila rawa ga na ituvatuva na nomu veimaliwai vakaveiwekani e vale, ena rawarawa na tuvai koya e dua na veiwekani matai lelevu e matana levu. Vei keda, matana levu, e levu tiko na veiwekani, ko mada ga e tolu oqo, ko na veiwekani vavanua. Na vanua meda, eda tauyavu vata mai, sa oti vica na drau na yabaki, o ratou na karua ni, o ratou sa biubiu dua na iwase, o ratou sa lai tiko tale dua na vanua. Na memory ko kaya tiko na tekivu ni gauna. E dregati iratou lesu tale, ni ratou veiwekani tiko. O memory ya, o idrega ya na qai bulia na vosavosa ni yadra vinaka tau. Ia rau sota vakadua. Rau se sega ni veikilai. Ia rau veitalatala tu vaka rau veikilai. E yaga na veiwekani. Eda na sega ni vulagi, eda na sema tiko ni da veiwekani tiko. Ia ya va da tauvu, oi, o dou la, e na veitabani, na veivosalevutaki. Se na veitabuki dou yadra saka na turaga. E veiwekani qai tukuna o koya, mo vosa vakacava. Kena ibalebale, vei keda na iTaukei, da veiwekani, koya, eda na lako tiko, se da tiko na koro, se da tiko i koronivuli, se da tiko na vanua vakacakacaka, eda lako, eda toso tiko, e muri keda tiko na noda veiwekani. Koya ko dau bibi kina ni da dau vakawa e dua e matana lelevu. O koya eda vakawa tiko, e sega ni o koya ga eda raica tiko. Keda sa vosataka sara tiko na veiwekani. Koya ko dau bibi kina ni da na kila tiko, me da ciqoma rawa tiko qo. Ena qai bulia na gusuda me da galu, me da vakarokoroko. Au sa lai vosa tale na ka e tukuna tiko na veiwekani. Keda vakaveiwekani tiko, ni da yadrava tiko, ni da kila tiko, ni ra muri keda tu mai, da sema tu na veiwekani. Eda na qarauna na noda ivosavosa. Da na qarauna na noda itovo. Baleta niu sa rairai ca ga, au rogo ca, sa boi ca noqu veiwekani. Ira kece muria tu mai, ra sema tu vei au. Ya na bibi ni veiwekani. Na yavu oqo, na dina oqo, e yali tiko na koro vavalagi, na veikoronivuli. Meu kaya mada nikua. Dua na vanua sa mai cavuka tiko kina na kena vakaleleci tiko na veiwekani, sega na momo, kaci, e tiko na itovo, sega ni itovo. Sa preload tu na veivosa kece vakaviti, na itovo me matanataki. Sa sega ni kilai na veiwekani, se na kena itukutuku beka. O keda i Viti, o Viti ga, sega tale na Pasifika. Ni rua na vanua rau veitauvutaki, se rua na vanua rau veitabani, se rua na vanua rau veitabuki. E tukuna tiko yani, o keda na noda, kevaka me biu vakaveitalia vakacomputer, keda na noda program, keda sa buli tu me da sema, veisemati. Masta, vei keda na sema tiko mai na bogi nikua. Vei au mada na noqu vakatutu vata tale ga na vakamacala oqo e talei sara. E dina ni da na sega ni kila na sema ni veiwekani. Ia, kevaka me da raica ni dua na gone e vakayacora vaqo e dua na ka e ca, na cava eda na taroga, da na taroga, o cei na yacana? E gone ni vei? O cei o nona ta, nona na? Kena balebale eda sa taroga sara tu ga. Ko na ka e vakamatamataka. Sa da dau taroga, gone ni vei? Yeah. Baleta tu keda, vei kemuni na sarasara tiko mai, se ni gone vuli, se cauravou, se gone yalewa, mo ni nanuma sara tiko na itovo kece o ni matanataka, na vosavosa kece ni matanataka tiko, se na bus stand, se na makete, se i vei, e tukuni kemuni kina na nomuni veiwekani. Ni o ni dabe sobu, era dabe sobu tale na nomuni veiwekani. Ya na keda veisemati. Se o raica se sega, se o ciqoma se sega. Ya na yavu ni noda bula. Na iTaukei koya, koya e dau bibi tiko kina me da yadrava na noda vosavosa matana levu, me da qarauna na noda itovo. Na veiwekani keda uma tamata. Keda sega ni da tau yaduadua tu mai, me da tu duadua tu. Na nona vosa dua na turaga dau vuli serekali mai Peritania, nona vosa o koya, "No man is an island." Qai bera nona vola ya. Sa da makawa kece tu keda, keda sa sema oti tu ena vosa, na vakasama ni veiwekani. Mai na loma ni vale, ena loma ni yavusa, ena vanua, sota na vanua oqo kei na vanua oqo, se sota na matanitu kece oqo, Kubuna, se Burebasaga, se Tovata, tiko kece i loma na iwalewale donu, na imuimui donu ni vosa kei na itovo me tukuna tiko na veiwekani. Vinaka sara vakalevu, Masta, vinaka vakalevu, Lai. Vei keda na lewe ni vanua da sema tiko mai na wase ni gauna oqo, vinaka sara vakalevu na nomuni vakatudaliga tiko mai. Ia, me vaka ni rau cauraka toka na nodatou vulagi ena wase ni gauna oqo, ni rui bibi na kena semai vata kece na veika oqo. Na veiwekani, ni o vakayacora e dua na itovo vei keda na itabagone, da nanuma ni da kauta tu vata kei keda na veisema kece oqori. Ia vei keda na lewe ni vanua da na sema tiko mai se da na sarava tiko mai na wase ni gauna oqo, kevaka e tu beka na noda lomatarotaro me baleta na noda kilai keda vakaikeda, eratou sa tu vakarau tu na tabacakacaka iTaukei, na tabana ni vosa kei na itovo. E na usutu ni nodratou veiqaravi oya me ratou qaravi keda na lewe ni vanua. E cava na wase ni gauna ka tarava? Ni vakacegu vinaka.